घणा ए टाइम ला दिया लैटरिन का ग्रांट टाउन में। क्यों, खाणा था के? के कहणा चाहवै तू? मैं तो ग्रांट की बात करूं सूं। हाँ, फिर ठीक सै। बाकी मेरे दिमाग में वो भी आया था जो तू सोचे था। जा, मर जा, अपना काम देख ले। कहते यह सच्ची है थी। भाई, आई एम कॉलेज गोइंग। गोइंग? आए, कॉलेज चली जा। सारी रात सोवै ना थी, मन्ने जागरण करवाया तेरे पे। भाई, मैं कॉलेज जाने की बात कर रही हूँ। अच्छा, मैं जीतू ने कहूँ हूँ, तन्ने अड्डे तक छोड़ आवैगा, ध्यान तै जाइए। अरे जीतू, ओ जीतू। हाँ जीजा। निशा ने बस में बैठा आ कॉलेज आली में। ऐ जीजा, ऐसे ऐसे काम तो मैं आधी रात ने कर दूं। जा। चल। रे हाथ छोड़। जो हाथ पकड़्या ना तो जान ते मार दूंगा। ऐ जीजा, मैं तो हाथ नू पकड़ूं था, बालक है कदे खू जा। तेरे कान पे दूंगा। चल। चल। ए भगवान, तन्ने तो मैं इतना भूंडा काला बना दिया, रिश्ते आले भी नहीं आते, लोग रांडा कहन लाग गए। और तो और, तवा भी मेरी चीड़ कढ़ावे। इंस्टाग्राम वाले भी फोन में तै लिकड़ के नू कहें हैं, "आ काले भूंड, क्यों म्हारे फिल्टरां ने भी डैमेज करे?" पर कोई बात नहीं, इब मैं जो या क्रीम ल्या रह्या हूँ, इसने लगा के मैं इतना स्मार्ट हो जाऊंगा, इतना स्मार्ट हो जाऊंगा, जुकर काग। हाँ। अरे, यो हाकला कित जा है? अरे, उरे ने आ। ओह नो! लफंडर नहीं कह देगा। लीलू कहूँ था। अच्छा, अच्छा, अच्छा। हाँ, लीलू कह सके है भाई। लीलू तो सारी दुनिया कह है मन्ने। पर जीतू तो लीचड़ कह्या करै है। प्रधान का साला है तो मेरी नू माटी पीटेगा के? कोई बात नहीं, मिलन दे उसने। मैं बताऊंगा लीलू तै पंगा लेण का मतलब। पर लीलू, हाँ। यू हाथ में के ले रहा तू? या? हाँ। गोरा होण की क्रीम। गोरा? हाँ। और तू? गाली। साले, गाली नी दे देगा, पी बेशक रह्या हूँ पर गाल नहीं ओटूंगा। अरे मैं गाल ना दे रहा, गोरा तू। क्यों? मैं गोरा नहीं हो सकता? तेरी। माँ तक मत चला जाइए रे, मेरा तो 200-400 का नुकसान होगा, साले के सर में या बोतल फोड़ दूंगा। देख लीलू, तू बात ना गलत ना समझ्या कर। तेरी माँ ने मैलखोरा तो बहुत मारे तेरे पे, पर तेरै भोरा फर्क नी पड़्या। कुछ भी हो, मैं इस क्रीम तै काग बरगा गोरा होके दिखा दूंगा। अरे लीलू, काग तो काला आया करै है। फेर तन्ने पूछड़ का नी बेरा। अरे काग धोला होया करे, धोला। काला होया करे। धोला होया करे। काला होया करे। अरे साले, तन्ने क्यांहे का बेरा है अक ना? धोला होया करे। काला होया करे। अरे किसे तै पूछ ले, धोला होया करे। चाल बेशक। के दो रे? चल प्रधान को बुझवाऊंगा। चल। चल। आ जा। ओ रुक, रुक, रुक। हाँ। प्रॉपर्टी तो रह गई। ठा। वो ले लूं। चल। चल। देख मौसम कैसा बढ़िया। थोड़ा तेज चला, मेरी बस निकल गई ना तो देख लेना फिर। नीशू, जब तू हो ना मेरे के लिए, जब मोटरसाइकिल तेज चालती है कोनी। सीधा देख के चला ले। घणा डांट मार, वा देते नहीं, मैं तेरा कोनी मारूं। रोक ले अब। नहीं, पण तन्ने इबे। ओह नो! नीशू, तेरा बस अड्डा आ गया है, ठीक है इब। ओके बाय, अब तू गो घर। घर में तीन दे नहीं हुआ। इतने तेरी बस ना आंती, इतने मैं ना जांता, मैं तो आड़े रहूंगा। आई थिंक जीतू, मैं शहद हूँ। क्यों, इसा क्यों लागे तन्ने? और क्या, मधुमक्खी की तरह मेरे चिपटे रहते हो तुम। मन्ने तू घणी अच्छी लागे है, ज्यादा तेरे आगे पाछे डोले जाऊँ हूँ मैं। आगे नहीं, पीछे पीछे कमिंग करे जाते हो तुम। नीशू, नू बता, तेरा नाम हाथ पे लिखूं कि दिल पे लिखूं? छोड़ो ना, इतना प्यार करते हो मेरे को तो प्रॉपर्टी के कागजों पे मेरा नाम लिख दो ना। हाँ? मैंने तो रखा होता है, नहीं, मैंने तो रखी होता है, थारे घर पड़ा रहूं मैं। गो नंगड़ गो। नीशू, तन्ने दिमाग खराब कर दिया, मैं तो पार्क में जाऊँ हूँ। पार्क में जानवरों का अलाउड नहीं है। फिर मैं तन्ने लेकर थोड़ा ना जाऊँ हूँ। माई बस इज कमिंग, नहीं तो तेरा थोबड़ा तोड़ देती। पागल सा। तू थोबड़ा तोड़ देती, मैं थानिया न हुए। बेरा ना के बन रही है। आज तो बटेऊ ने खाण का सामान दुवा के जमा मौज कर दी। आराम तै घरां बैठ के खाऊंगी सारी चीज। या तो किमे खाण पीण का ले री लाग सै। इन्ने मेरे पीसे तो देणे नहीं। न्यू करूं, इसके घरां चालूं, घरां जाई ने तो कुछ खुआवेगी। या कित तै आगी डाकण, सामान देख लिया तो इसने, सारा ने आप ना खा जाएगी। या तो कती पाछे पड़ ली, हे भगवान, इसने घर न आण दिए, ना तो सारी चीज एक सांस में खा जाएगी। ल्हको के आऊं सारा सामान, ना तो इसी मरी नीत की सै, चिप्स का भोरा भी ना छोड़ेगी। तन्ने मेरे 250 रुपये बहुत महंगे पड़ेंगे। आशु ए, सै के घरां? आशु, ए सै के घरां आशु? हाँ। आए, तू कब आई? मैं भी बगड़ में काऊँ थी, मन्ने तो को दिखी नी। ए बेबे, मैं घरां ठाली ए बैठी थी, फेर सोचा आशु बेबे गेल दुख सुख बांट आऊं। दुख सुख बांटण ना आ रही, कुरकुरे चिप्स बांटण आ रही है। ए के सोचण लागी? ए, मैं न्यू सोचू सूं, तू प्रधान की लुगाई सै, तन्ने के दुख हो गया? बेबे, मेरा दुख सुण, तन्नै बेरा सै मैं प्रधान की लुगाई सूं, फेर बी तन्नै इब तई मेरे तई कोल्ड ड्रिंक कुरकुरे नहीं पूछे। हाँ, ठीक सै, रुक, मैं इब आई। के मांगे थी? के लेके जाणा था? Ooh, baby, I am your man. Uh-huh, uh-huh. पाणी, पाणी बस, कुछ खाण का नहीं ल्याई? ले। Yeah, baby. थेपड़ी गोसे, हाँ? तने मैं गोबर खाणी ला ली के? ए, मैं दूसरा थैला ठा ल्याई, ल्याऊं सूं मैं। इसने न्यू तो किमे ना खाण द्यूं, इसका तो क्यूकर ना क्यूकर फद्दू काटणा ही पड़ेगा। या जो चीज खाण आई सै ना, वा तो मैं भी ना खाण द्यूं। पाणी प्या-प्या कीने पेट ए पाड़ दूंगी इसका। ले बेबे, तू पानी पी। पानी पी लिया रे। पी लिया? ए गर्मी कितनी हो री सै, ले और पी ले। आए, कुछ और नी है ठंडा-ठंडा? ए, यो फ्रिज का पाणी सै, इसे ते तो तिस मिटेगी। ले। पी ले, पी ले। कुछ और नहीं है? सपरा सै, पीवेगी? ना बेबे, सपरा तो तम ना ही बण्या रो। ए, तू मेरी बेबे नहीं? ले एक गिलास और पी ले, ले। बस, बस, बस ए। गर्मी सै, पी ले, ले और पी ले। ना बेबे, इब तो एक बूंद की भी गुंजाइश नी। ए, गर्मी घणी पड़े सै, ले। ना, ना, कती हलक ती आ लिया बेबे। ठीक सै, इब तू बैठ। इब आई मैं। आए, खावां नहीं? तेरी तो न्यूं भी गुंजाइश कोनी, हलक ती पाणी आ रहा। रहण दे। प्रधान की बहू की घरां बैठा के इतनी भुंडी बेइज्जती। या बात तो दिल पे लाग गई, फेर फंसेगी कदे। आया ना मजा, आई थी कुरकुरे चिप्स खाण, गई ना मुंह की खा के। मैं कहूँ काग काळा होया करै। हाँ इब बता देगा प्रधान। राम-राम प्रधान जी। और के कर रहे सो प्रधान जी? अरे ये कित आगे, आज वा डाकण भी घर में ही सै, मरवावेंगे। अरे लीलू, आज प्रोग्राम ना बने, तेरी भाभी घर में ही सै। क्यां के प्रोग्राम की बात करो सो तुम? कुछ ना, कुछ ना, जा तू काम कर ले। हाँ लीलू, बता क्यूकर आणा होया? मेरा भी न्यूए आणा होया। भाई, मेरी लीलू की एक बात पे बहस हो रही है। के कह्या? भैंस हो री है? अरे फेर मन्नै नई करा के ल्याणी है? ले जा अपणी नै झोटे धोरै। प्रधान जी, मने तो तम दोन्नु डिफेक्टिव दिखो सो। एक की जबान में ब्रेक से लागे सैं अर तेरी कानां पै माटी चढ़ री सै। मेरे जी से की मरागी। अच्छा, थारी भी भैंस ब्यांत आगी, तो उसमें मैं के करूं? अरे लीलू। हाँ। इसने दिमाग खराब कर दिया। अरे यो न्यूए दिमाग खराब करेगा, थोड़ा उरे ना। अरे मैं न्यू कहूँ सूं, यो तेरा भाई तो बहरा बज्जर सै, तेरी भाभी तै बता दे, अरे जी भी लाई राखेगी। अरे ओ, तू मेरी बहू कै आंख क्यूँ मारे है? अच्छा, या भी मेरी ए गलती काढ दे, वा क्यूं मारे है मेरे कानी आंख? अरे ओ, मारूं अपने साळे के, उकी तो आंख खराब सै, पर गंदे आदमी तेरी नीत खराब सै। हाँ बोल लीलू, के दिक्कत सै, के चाहिए तने? बहू चाहिए भाभी, हो सके है जुगाड़? तन्ने बहू कौन देवै सै? बहू मिलण के टाइम पै तू टरका पांडे गया। भाभी, या देख, मैं गोरा होण खातर क्रीम ल्या हूँ, क्रीम। इब तो ब्याह होए हो। झोटा कदे बळद नी बण सकता, चाहे कुछ कर ल्यो। अरे ओ भट्टो, जा अपना काम कर ले, इनकी समस्या ने मैं आप देख लूंगा। चल। मैं के आप तै आई थी, बुलाई थी इनने। बुलाई थी इनने। प्रधान जी, खड़ी रहण दे ने। सीन में थोड़ा सा ग्लैमर भी तो चाहिए। हैं? के कही, सिलेंडर होना चाहिए? अरे, म्हारे तो सिलेंडर भरया सै। तेरे की ढाळ लोगां के लाकड़ी गोसे चोर के रोटी ना बनाते। भाई, इन बातां नै छोड़, म्हारा एक फैसला करा दे। हाँ, बोल। भाई, लीलू है ना, न्यू कहे है काग धोळा होया करे, अर मैं न्यू कहूँ काग काळा होया करे। इब तू फैसला कर, धोळा होया करे, काळा होया करे। फैसला तो मैं कर दूंगा, पर देख, जुणसा हार गया, उसके पिछवाड़े पे पांच जूती लागेंगी। बोल जे मंजूर हो तो। मंजूर है भाई साहब। अर तन्ने रे लीलू? मन्ने भी मंजूर है प्रधान जी, मन्ने तो बेरा है, फैसला मेरे ही पक्ष में आणा है। तै भाई सुनो, काग होया करै धोळा। भाई, किसी बात करे तू? देख्या, मैं कहूँ था ने, काग धोळा होया करे, अर या क्रीम है ना, मन्नै काग बरगा बना देगी। प्रधान जी, काम शुरू करूँ मैं? हाँ, हाँ, बाट के देखणी। कालू, आजा भाई। हाँ, आजा। कोडा हो ले। कोडा हो। भाई। ले भाई, कोडा हो, शर्त हार गया। आजा, पाछे पे लागेंगी जूती। हाँ। घणे करड़े ना मारिए, मैं कच्छा कोन्या पहर रह्या। या भी मेरी गलती है? कोडा हो। ओ रे भाई लीलू। हाँ। गिण लिए। हाँ, गिण लूंगा। कदे स्वाद-स्वाद में एक आधी फालतू लाग जा। हाँ। एक। ओहो, एक। दो। ओए। तीन। चार। ओए, मार दिया। पाँच। बस भाई प्रधान जी। एक और मारूं? ना, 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 बहुत होगी, बहुत होगी। अच्छा भाई प्रधान जी, बहुत बढ़िया शिक्षा दे दी, बहुत बढ़िया बात बता दी। आगी तेरे भी समझ में इब? बेरा पाट ग्या, काग काळा होया करे, धोळा होया करै? तू चल ने। आजा, बैठ जा। आई। अरे, के हो गया? बैठ जा। काग धोळा होया करे? ना, काग होया करे काळा। फिर तने मेरे क्यों मारे? मेरा पाछा लाल बना दिया मार-मार के। तेरे काग के ऊपर ना मारे। अर? एक बात बता, तेरे न्यू मारे अक फालतू आदमी ने कोए धोरे बठा के राज्जी नहीं है। किसे दीन का यो आदमी नहीं, सारी हाण दारू पिए हांडे जा, अर तू इस गैल जिद ला रहा है। अरे तू अपना टाइम खराब करे अर गैल मेरा टाइम खराब करे। तेरे जूत इस बात पे लागे। आगी समझ में? आग्गे इसे आदमी के मुंह मत लागिए। ठीक है भाई।